सब दर्शक मित्र ना के इंदर पटेल को प्यार भरो प्रणाम। लोग की गया है कि पुण्य की जड़ पेताल में ने पाप की जड़ खाल में। बिल्कुल 100 परसेंट बात सही है कि हमारा द्वारा जो भी काम करियो जाए, वो जसो हम आज काम करांगा, जसा बीज बोवांगा, असो फल मिलेगो। ऐसा थोड़ी कि लोग कहे नी कि बोए बबूल तो आम कहाँ से पाए, तो इकाले अगर आम खाना है तो हमेशा काम भी ऐसा ज करना पड़ेगा कि हमारा आम मिले। मित्र हुण, एक बार फिर से सुनो, आज एक बहुत दिलचस्प कहानी सुनी रह्यो हूँ कि पुण्य की जड़ पेताल में ने पाप की जड़ खाल में। हम हमारा माय बाप का साथे जसो करांगा, हमारी औलाद हमारा साथे असो करेगी। हम हमारी सासू का साथे जसो बर्ताव करांगा, असो ज हमारी बहू हमारे साथे बर्ताव करेगी। अगर हम हमारी सासू के टेम टेबल से चाय पानी दांगा, नवाड़ा धोवाड़ांगा, तो हमारी बहू यो को यो ज हमारे साथे करेगी। अने हम मुंडो फुगाए फुगाए फिरांगा न सासू की सेवा नी करांगा, तो हमारी बहू भी हमारे कहाँ से सेवा कर देगी? यो इना जगत को नियम है कि जो जसो बोवगो, वो असो ज काटेगो। हाँ, यो 100 परसेंट सही साट बात है, जो या कहानी हूँ बतई रह्यो नी। अच्छा, नरा के धर्म कर्म करने में इतनी तकलीफ नी है, वी या देखे कि हम जी के धर्म कर्म करी रहा है, वी किना काबिल है, उना हिसाब से। तो इकालिए मित्र हुण, हमारा हमारो काम करनो है। लिख्यो है शास्त्र में कि जात न देखिए साधु की, साधु की जात नी पूछनी, नी देखनी। वो तो हमार से धर्म करवाने का लिए, हमारा पाप धोवाने का लिए आयो है। वो जो भी आयो है, वो भगवान बनीने आयो है। नरा के, "अरे यार, ये साधु नी है न, ये साधु नी है न, इनका नी दान, उनका नी दान, यो साधु तो स्कॉर्पियो में फिरे न, यो साधु तो फॉर्च्यूनर कार में फिरे न, उना साधु कने वा गाड़ी न, इनका हमारा पैसा की कई जरूरत न, हम भुगते भुगतिन पैसा दां नी, ये मजा में कार में फिरे।" अरे दादा, यो कलयुग चली रह्यो है, न्या की जगह गुंडा बदमाश ना कने चार चार कार ना, बंदूक ना धरी, ना फाइव स्टार होटल ना में खाए वी। जब गुंडा ना कने न्या की जगह गाड़ी ज गाड़ी है, तो साधु ना कने क्यों नी होनी चाहिए? या बताओ, जो हमारा पैसा ले, हमारा डरावे, धमकावे, अने इना समाज में गंदगी फैलावे, वी बड़ी बड़ी कार ना में फिरे। अन जो राम नाम को अलख जगावे न, गली गली जई ने लोग उनको धर्म को प्रचार करे, उनका पाप धोवा की बात करे, उनमें सद्बुद्धि को मार्ग, जाने की बाट बतावे, वी क्यों पग पग फिरे? अन अगर उना गुंडा ना कने, "दो भैया विशाल सुक्का, ओ फॉर्च्यूनर गाड़ी न, स्कॉर्पियो गाड़ी न, धर्मेंद्र डॉन न," जब तमा कने गाड़ी ना है, तो भी उना स्वामी ना कने है, तो क्यों पेट में दुखी रही है? तो इकाले जात न देखिए साधु की, भैया, हमारा अपनो काम करनो है कि हम कसा हमारा अच्छा से अच्छो करी सकता है। छोटी सी कहानी बतई रह्यो हूँ कि एक गरीब घर थो, एक माय ने एक उको लड़को, दो ही माय बेटो था घर में, ने वो छोरो जातो ढोर चरावा। उका यां मजे में गाय ने बकरा ने बकरी ने भैंस ने, तो वो असो चली जातो अन उकी माय उके, वा पेला का जमाना की बात, तो एक अच्छो टापू। अब आज का तो समझे नी कि टापू कई होए। ऐसे जो हम बाटी बनाओ ने, ऐसी बाटी बने ने उके थोड़ो चपटो कर देती हाथ से, तो वो ऐसो जाड़ो जाड़ो रोटो हुई जातो, उके बोलता टापू। तो टापू सेकिन दी देती। एक टापू में तो वो मजे में ऐसो गल दम्बा उड़ी जातो, खूब पेट भरी जातो उको। तो वो भैया, गाम किनारे वहाँ की एक कांकड़ पे वो गाय बकरी चरी रही उकी, अन जैसे ही उन्ने रोटी खोलने लागो ने, एक उनमें से राहगीर आयो तो दोई में राम राम श्याम श्याम हुई। तो उन्ने कियो, "आओ साहब, भोजन कर लो।" तो उन्ने कियो, "हाँ यार, भूख तो मारे भी लागी थी।" तो वो दोई बैठी ग्या भैया ने उन्ने एक टापू का दो टुकड़ा कर लिया ने, एक उके दी दियो ने, एक उन्ने खाई लियो ने, दोई का अन ज मजा में आनंद हुई गया। फिर भैया दूसरे तीसरे दिन वो फिर भोजन को टेम हुयो न, फिर वां से दो मुसाफिर आई गया, दो राहगीर आई गया, उन्ने कहा, "आओ, आओ, भोजन कर लो भैया।" तो उन्ने एक रोटी का तीन टुकड़ा कर लिया न, तीन ने मजे में खाई लिया। ने चौथे दिन भी या की याज मामलो हुयो, तीन जना आई गया, फिर चार जना आई गया, तो उन्हें टापू का चार टुकड़ा कर दिया। अन के, "तम चारी खाई लो यार, ने हूँ तो म्हारी जी सांझे म्हारे, म्हारी बई फिर से दूसरो करीन दी देगी, हूँ खाई लूँ, तम तो आनंद लो, भोजन पावन करो भैया।" तो उकी या बात देखिन चारी ने उके बिल्कुल भाव विभोर हुई गया न। उनने क्यो कि यार, तम कौन है यार, तम रोज आओ ने, कहाँ से आओ ने, कहाँ जाओ ने, कई मामलो है? तो उनने क्यो यार, हम थारे बताई नहीं सकता। उनके नहीं, बतानो पड़ोगो यार। तो एक को मन हुई गयो गद गद ने, उनने क्यो हम बताई दां यार तमारे कि हम यमदूत हैं, यहाँ पृथ्वी पर रोज लोग हुण का प्राण लेने का लिए आवां है। तो या बात सुनी ने उका मन में असो हुयो ने, उनने उको हाथ पकड़ लियो कि नहीं यार, म्हारी मौत कद है, या भी तमारे बतानी पड़ेगी यार। तो उनने क्यो, देख, हम नहीं बताई सकता। तो उनने क्यो, नहीं, बतानी पड़ेगी। तो उनने एक ने क्यो, यार, इके रोटी खाई है रे, बताई दो इके यार। तो उनने क्यो, ठीक है, जिन दन थारो ब्याव होएगो न, तू थारी लाड़ी से मिलने का लिए ऊपर का कमरा में जाएगो, अन वहाँ की जगह उन पेड़ी ना का ऊपर से सांप बनी थारे काटांगा न, उन दन थारी मौत होएगी। ओ हो हो, न वी चली गया न, वा बात उका दिल में बैठी गई न, भूली भी गयो। तो भगवान राम की कृपा से अन उको ब्याव हुयो न, उको याद है, वो ऊपर का कमरा में जाने लागो, उके लाड़ी कने। अन भैया, उको याद है न, जैसे ही वो उन पेड़ी कने गयो न, वो सांप आई गयो न, उनने क्यो, ओ हो हो, यम आई गया भैया, यम देवता ने, वो दूसरा यम भी वहाँ प्रगट हुई गया न, क्या भैया। उनने क्यो, देखो यार, अपनी पुरानी दोस्ती है यार, खाली एक काम कर लेन दो, कई के खाली म्हारे 2 मिनट म्हारी लाड़ी से मिली ने यान दो यार, ने फिर तम म्हारे काटी खाजो। तो उनने क्यो, ने, ने, असो नहीं हुई सकतो। अरे यार, ने वो दूसरो कही कि अपन ने इकी रोटी खाई, अरे मिल्यान दो, 2 मिनट। उनकी या बात हुआ, उनकी लाड़ी ने ऊपर से सुन ली, उनने क्यो, ओ हो हो, म्हारा माता पिता ने कितरी मेहनत ने मुश्किल ने कितरा प्रेम से म्हारो ब्याव करियो ने, यो म्हारा धणी को तो आज आखिरी दिन है, ये तो आज ही स्वर्ग सिधारी जाएगा, तो कई करूँ न। इतरा में म्याड़ी पच्छे से रस्तो थो, म्याड़ी से आवाज आई एक गर्भवती महिला की। वा भूखी थी ने, भूखी जब गर्भवती महिला रहे, तो उके, उकसे ज्यादा उका पेट में पली रही उन संतान की चिंता रहे कि यार, अगर हूँ भूखा रहूँगा तो वा भूखा रहेगा। तो उन्हें में से आवाज लगायो कि कोई जागता हो तो कोई म्हारे भोजन करई दो, भोजन करई दो। तो उनकी लाड़ी ने सोची कि अबे ये जाने वाला है, न यो भोजन घर में धरियो, यो कौन खाएगो, यो खराब होएगो। तो इससे अच्छो तो है कि हूँ कम से कम इनका दो का तो जान बचाई लूँ। तो भैया, उन्हें साड़ी में वो भोजन बांध लियो, मिठाई इठाई सब थी उकमें न, खिड़की में से उन्हें नीचे कर दियो न, उका आवाज लगाई दी कि ये लो भोजन। अब जैसे ही उनी गर्भवती महिला के भोजन मिलियो न, उन्हें आओ न, क्यो कि ओ थारो चूड़ो चांदलो अमर रहे, थारो सुहाग अमर रहे, थारा घरे भी नाता पोता सब होए। ओ हो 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 हो, तू भी जल्दी माय बनी जाए। अन जैसे ज उका मन से यू उद्गार निकल्या, लोग की गया है कि हमेशा दुआ लेनी, कदी कोई की बददुआ नहीं लेनी। हाँ, और जैसे ही उकी दुआ आई ने, म्याड़ी से एकदम से फिर भी भागी ना आया वहाँ यमलोक से न के दम दादा, इका प्राण मत ले लियो, इका साथे तो दुआ ना जितरी है कि हम इका प्राण अब भी नहीं ले सकता। तो उनने उका प्राण बख्शी दिया, वो गयो ने उकी धर्म पत्नी से मेल मुलाकात करी उन्हें। तो मित्र हुण, इका लिए कही कि पुण्य की जड़ पैताल में ने, पाप की जड़ खाल में। हमार से जितरो बनी जाए, अच्छा से अच्छो काम करो, धर्म कर्म करो, अने लोग हुण की दुआ लो, बददुआ मत लो कदी भी कोई की। आप सबके इंदर पटेल को नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। वीडियो कसो लग्यो, कमेंट करीने जरूर बताओ जो।